Selamat datang di YouTube channelnya Hendra Mbojo. Sebelum video selanjutnya, jangan lupa like, comment, and subscribe. Tenang, lebih tenang, ke dalam, ke dalam. Dapat deh, dua, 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 dua. Walipa ma ele kai sudu ro kaka ede ma eiri, reke dora aka sudu. Jangan lari, Bang. Alae, la Faruk. Ma pepa re saia na ruu lima re. Taho nggo ndai. Dapat, dapat satu, dapat satu, komunikasi. Kuasai bola, kontrol. Datang, Ran, datang. Oke. Oke, dapat bola, tenang, dapat bola. Semangat, Pak Cengke. Stop, masuk lagi. Dapat, dapat, dapat. Dapat. Deyang, Deyang. Deyang. Deh. Jaldi. Sama lagi. Sampai perang atau pasang kami. Dai, tuh tadi kok. Ayo, ayo. Deyang, Deyang. Karena barangkali orang di sana pressingnya yang kuat atau tenaga mereka lebih dapat bola. Terus, Johan, jangan dipaksa sampai dia tunggu berdiri, ngapain? Kamu kontrol. Ya. Tuh, tadi Tony di sini. Ini Tony, ini kau, ini lawan. Ya. Ngapain dipakai tumit? Kembali ke belakang sini, Johan. Ya, aman, selesai. Ya, begitu Tony di sini. Tony di sini, Udin. Ini daerah kau, Udin. Ya, daerah kau. Ya, Akbar kuasai bola, Udin di sini. Kita. Ini lawan. Udin di sini kasih siapa, Udin? Jun. Kalau dia ikutlah, perhatian, dia ikut, tapi dia kasih kamu masuk. Kan lihat lawan. Ya, sekarang pakai awareness, Johan. Jangan satu arah saja. Boleh dikasih Jun, kamu kembali lagi. Kalau dia Akbar, kalau Akbar ditutup, ada kiper di belakang. Ya. Belakang, parah, parah. Woi, mana terus? Orang dari kompas. Tenang, siapa dulu? Dai, dai, Rangga, dai, Rangga, dai, Rangga. Ayo, gerak, gerak, minta bola. Satu lagi, lempar lagi, dah bisa. Geser, geser. Mana datang? Lebar dong, lebar dong, lebar dong. Datang, datang, datang. Dalam, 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 Rian. Datang, Rian, datang, Rian, datang, Rian. Kasih. Datang, baru, Rian. Dapat bola, dapat bola. Dapat dua, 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 dua. Aya ka ma ele kai sudu ro kaka ngana ma eiri, reka dora aja sudu. Ma pepa re saia na ruu lima re. Edi nggahimu taho nggo ndai. Dapat satu, komunikasi. Kuasai bola, kontrol. Datang, Ran, datang. Oke. Oke, dapat bola, tenang, dapat bola. Semangat, Pak Cungke. Ayo.